Shóngshø̀ng we pème nvmchv̀ng rì, noqguq we rvtø̀ yv́ng, vjú rvtshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng, svmi gwin rì galòng kaq dvta nò nø, pyóngdai rì svmi gwin rì kaq lángò nvng séng nø, chvmaqcè dvtvm yǿng we tvrà v̄le. Inìnø galòng wa we yà svmi nø, svmi gwin rì nø, kapà kaq, kapà lvjùm rì í ma, wa we svng nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq dvmvt í nø, gønshaq kaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Svmi nø gønshaq nvng séng we tvrà, galòng nø gønshaq nvng séng we tvrà íe, wa we kaq nøngmaq dvdvm lúnshìe. Yohan lèga 1 tut 5 ciq yv́ng gø yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Svmi gwin nì we galòng rì nø, Jejú gvray ó, Jejú rì svng gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø, svmi gwin nvng galòng rì nø, Satan pè kaq dángò, mvrà rì kaq dángò, wa we svng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. We mvdv̀m vpø̄ we tvrà nø, svmi gwin nì galòng rì nø, gvray nø, nøngmaq nvng tiqrá v̄le, wa we svng kadvgvp mvdvgvp dvdvm lúnshì we tvrà íe. Moshe nø, svmi, vkàngpè gvray svmi dø, búngshì we tvrà yv́ng Moshe nvng kà shøn we tvrà kaq nøngmaq chumlèga yv́ng gø, yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Kàgvp angshǿr rvtø̀ yv́ng, Yesu vkàngpè gvray rvtø̀, høq we rvtø̀ taq, Yesu nø kadø shø̀n nø ma wa nø, ngà nø, yarvgaq ó galòng íe, wa nø Yohan lèga 8 tut 12 ciq yv́ng shø̀n nò, mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu nø, shì we tvrà kèní, zunlong we mèpvng ang nø, mvrà rì, Satan pè kaq dáng lú nò nø, chutchán we mòngsø̀r èzíshà we, rvgaq ó galòng íe. We galòng nø nøngmaq vrv́m dvpvt gø gønshaq íe. Wa nø Yohan lèga 1 tut 1 ciq kèní 5 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø, Yesu ang vdè nø rvgaq ó galòng íe. Wa we dø tiqdvchá, Yesu mvdv̀m cv̄n døngshì we ang kaq, kv́mshì we ang cǿngcèrì kaq gø, namaq nø rvgaq ó galòng íe, wa nø Mateq lèga 5 tut 14 cì yv́ng, shø̀n nò mungkà svng gø, nøngmaq tá lúnshì we tvrà v̄le, inìnø. Kàgvp angli dvgvp, svrūngshú pèrì, dvzumshú we bv̀nlì rì, wa we rvtø̀ vrv́m yv́ng gø, svmi rì kaq lángò, galòng rì kaq lángò tvrà kaq nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Wervtnø nøngmaq Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng gø, dvzumshú we bv̀nlì noqguq we vjú rvtshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng galòng pyóngdai rì kaq dvciqò nø galòng kaq svmi kaq láng we lòng íe. Wa mè kaq nøngmaq dvshvng myú we tvrà íe. Vrá nø noqguq we rvtø̀ yv́ng Katolik shvngø̀mré rì ó noqguq we cv̄n døng we kv́mshì we tvrà yv́ng svmi gwin rì kaq pyóngdai rì kaq shvmá nò bóy gø v̄le. We bóy nø kadø í we rvtø̀ yv́ng íe ma wa nø nvpvt tiq nø Yesu kaq Yerusalem noqngùm yv́ng apò bóy wa we rvtø̀ yv́ng svmi gwin rì kaq pyóngdai rì kaq shvmá nò bóy gø v̄le. Vrá nø Yesu vkàngpè gvray shìá mì kèní zunlong we Paska bóy rvtø̀ yv́ng gø Paska pyóngdai rì kaq svmi rì kaq shvmá nò rvtø̀ rì v̄le, we bóy rì gø v̄le, we mè nø, Yesu nø, yarvgaq kaq upò mvrà rì, Satan pè kaq dáng lú nò we, chutcháng we, zunlong we, galòng íe, wa we bóy kaq nøngmaq, wa we niq gø v̄le. Wervtnø, Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng kadø í we rvtø̀ yv́ng svmi gwin rì kaq lángò ma, wa nø, cv̀mré rì, vsv̀ng rì, kv́mshì we rì, tiqlup kv̀m we rvtø̀, céjóchí mìnggvlá kv̀n yù we rvtø̀ vrv́m yv́ng, pyóngdai rì kaq dvciqò nø svmi gwin kaq lángò zíò tvrà v̄le. We mè nø dìnìq dìyaq kèní nø galòng í we Yesu vkàngpè ó ang cǿngcèrì jø̀ngjǿng íe. Wa we svng dvtá nò nø Yesu kaq nøngmaq lúnshì we kv́mnøt taq kèní galòng kaq nøngmaq cúnshì we rvtø̀ vrv́m yv́ng Yesu kaq vkàngpè kaq dvtan lúnlv́m dvpvt íe. Vní cì yv́ng nø wedø céjóchí mìnggvlá tiqlup kv̀m we rvtø̀ yv́ng svmi gwin rì kaq zíò tvrà nø Yesu vní baq høq we rvtø̀ taq kv́mshì we cǿngcèrì nø svmi gwin dø ga nø Yesu kaq vtolv́m dvpvt íe. We mè kaq Mateq lèga 25 tut 1 cì kèní 13 cì yv́ng svmi gwin rì lángshì nø chø̀myoqré rì nø lvngà shv́r pè kaq vto kà shvbúng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Katolik shvngø̀mré vdùng yv́ng wedø svmi gwin rì kaq lángò dvciqò nø, pyóngdai rì kaq dvciqò nø, noqguq ó, vjú røt ó, sakramentu rì kaq wà ó, bóy rì kaq wà ó, svmi gwin kaq vpø̀ ó tvrà shvngbe nø gønshaq nvng séng we rvt gø íe, gvray ó Jejú nvng séng we rvt gø íe, Satan pè mvrà kaq dáng lú nò wa we tvrà dvpvt gø íe, we mvdv̀m nø vkàngpè gvray nø galòng íe, nøngmaq nvng vrá v̄le. Nøngmaq gø vkàngpè gvray ó galòng ó ang cǿngcèrì íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm we dvta nò lòng íe. Wa mekaq dvshvng mvyǿng we tvrà íe shvngbe kaq wa.